Ia chi bilongen nama, ka·sina dakpile, chi fridge-o dona dakpilaia. Dakpile ka·sina. Maina uchi mamung maiba dongja, ding·anirang dongja. Unigimin namen ka·sina ia. Dakpile biapan dakpile ka·sina, ro·ongoni jokgipasa ong·a. Dakpile rong·koloni jokbagipa ong·a. Unigimin namen ka·sina. Da·ode chinga iniko basakoba jakkalenga. Ia hospitalo donga gimikode, inikon gisepode re·bae ringenga chinga, ding·a man·chakjaode. Chinga da·ode hospitalosa ripengrang, Jengjal hospital-o. Obostarangni a·sel, dingtang dingtang saa ding·ako ra·bani a·sel, ino dongna gita nangenga, angni ka·sagipa jikgipako angaba ra·baaha. Amen, Isolni rasongna Isolni ka·sae simsakachi namenga namade. Isolko maidake mitelpilgen, namen mitela. Unigimin dakpile biap nama, ia chi ka·sina. Rimchaksoa sakantiko ripengrang, ia pringna. Jengjal hospital-o, mija Budbaroni da·ona kingking dongkuenga aro bata salan dongna nangkugen. Namen kostode ong·a, pilakni gitan neng·nikanirangkode man·a, indiba irang pilakan maiba Isolni nikanio namgnini giminsa ong·chongmota, anga namen Isolko mitela. Angni janggi tanganirango, mande sakantini, angni saksani, angasan ong·aigija, mande sakantini janggi tanganio indakgipa duk neng·nikani, saknani a·sel obostarangkode chagrongen janggi tangna gita nangaia. Unigimin titi mesokatenga ripengrang mo. Soldi gusuba namjaenga, sagipaba ian soldi namchipjaenga, gusuna man·jaenga unigimin. Da·alde Sonibar ong·ani gimin haida chutti ong·genkon. Unigimin manderangba dongkuja. Pangnade pring pringon mande passenger-rang dingtang dingtang manderang bang·aiachim, indiba da·alde dongjaenga chutti ong·ani gimin. Sali kali passenger gitchamrangkosan da·alde sanbataigen. Gital passenger-rangkode da·alde ra·bagipa haida dongjawakon, anga chanchia. Neng·nikanirangkode man·enga, man·ade, indiba pilak neng·nikanirang Isolni rasongnan ong·china, irang pilakan mandeni janggi tanganio maiba namgnini giminsa ong·chongmota, angni janggi tanganio. Unigimin namen Isolko mitela, irangnaba. Jedakgipa neng·nikaniko a·sel obostako chagrongoba, Isol an·tangni ka·sanion namen simsakenga. Unigimin basakobade be·en mande gitade sukde ong·ja, dukde ong·a, neng·nikaniko chagrongengon. Indimangba irang pilakan mandeni chanchia gita ong·na man·ja. Maina uni kattao agana. Angni re·anirang na·simangni re·anirang bate, angni re·anirang apalbata. Mandeni chanchiana bate Isolni chanchiani chubata. Unigimin mandeni chanchia gita ong·na man·ja, maina Isolni chanchianirang tik tak ong·a. Unigimin irangko an·tangni miksonga gita Isol darangnan miksongsomanaha. Namen Isolko mitela, ia nambegipa cholna, somoina. Dikdiksa somoisa dongpanide Isolni ka·sani giminsa ong·a. Jedakgipa obostaoba. Da·al dokanrang dongja. Canteen dokan dakgiparang gimikan dongja da·alde. Passenger ra·bagiparangba da·alde dongja, komia. Ia knaldipetde donggen. Jiro wa·re jap. Jijim mesokatenga wa·re japrangko. Irangko kan·dike mesokata, ripengrang sakantina Isolni pattiani ong·china.